Bix túun a beele'ex bejla'e' ti' le jaatskab k'iinila'? Tene' ki'imak in wóol in jan tsikbal ta wéetele'ex tu ka'atéen tumen je'el bix suuka'anil tsikbale', bejla'e' taalen in jan tsikbalte'ex tu k'iinil le péektsila', le ba'axo' ku taasik tu tuukul juntúul maaya wíinik, le ch'íich' ku k'aaba'intik koos ich maayao'. In wa'ayike' te'exe' a k'ajóole'ex, ya'ab a k'ajóolmile'ex le ch'íich'a' tumen le ch'íich'a' ku chíikpajal k'áax, ku tíip'il yóo' bej tumen yaan k'iine' túun táan u máan ts'oon. Le u jejeláas ch'íich'o', mejen ch'íich'o' ku táakpajal tu beelo', yaan k'iine' ku ja'ak'al yóolo'ob tumen ma' suuka'an u náats'al tiknali' tumen ku jantik u yéet ch'íich'ilo'ob. Ya'ab tu'ux túun k'ajóola'ane' bey koose' tumen a wojle'ex u jejeláasil le ch'íich'o'ob bey ku jantiko'ob bak'o'. Yaane' ku k'aaba'intik i', yaane' ku k'aaba'intik ch'uuy, yaane' ku k'aaba'intik ik'lis, yaan u jeele' ku k'aaba'intik e' píip, jejeláas u k'aaba'o'. Bejla' túune' le ch'íich' taak in jan tsikbaltik ta wéetele'exa', koos u k'aaba'. Le kooso' yaan u jela'anil u k'aay, yaan bix u k'aay tu beel tumen u k'aaye', in wa'ayike' jump'éel noj k'aay ku beetik tu'ux ku yáajsik u na'at máak, tu'ux ku jolik u beel u tuukul máak, tu'ux ku yáajsik u na'at mejen paalal, tu'ux ku buj k'áax, tuláakal le ba'alo' ku yúuchul tu bak'paach le k'aay ku beetiko'. Ku ts'áaik túun ba'al tukultbil tu k'iinilo'ob le nukuch wíiniko'ob, le úuch ka'acho', le i'o' wa le ch'uuyo' wa le ik'liso' wa le e' píipo', noj ba'al ku taasik, noj ba'al u kuch, ma' chéen wa ba'ax ch'íich'ile' wa ba'ax k'aayili'. Tumen je'el bix a wojlile'exe' ya'abe' le kaajo'ob tak tu walkilila', yaan ts'a'aba'an u k'aaba'o'ob tu yo'olal u k'aaba' i'o', je'el bix Maní'o', je'el bix Jili'o', je'el bix Kalk'ini'o', tuláakal le kaajo'ob beyo', je'el bix Saki'o', tuláakal le kaajo'ob beyo' a wojle'ex ku ch'a'achi'itik u k'aaba' juntúul i'. Bejla' túun ti'e' le tsikbal taak in beetik ta wéetele'exa', le kooso' u k'aaye', ki' a'ayike' úuchben máako'obo' noj ba'al ku táabsik bin ya'abkach ba'alo'ob, ku táabsik u jeel k'aayo'ob, ku táabsik cháak, ku táabsik ke'elil, ku táabsik ooxojil, ku táabsik kili'ich juumilo'ob, ku táabsik u jejeláasil kuxtalo'ob. Máak ojel wa jaajil le nukuch wíiniko'obo', ya'ab ba'ax yilmo'ob, ya'ab ba'ax yoklo'ob, ya'ab ba'ax u k'ajóoltmo'ob, leti' beetik túune'. Bejla'e' yaan máax ku suut tu paach u tukult tuláakal le noj meyajo'ob wa le noj tuukulo'ob ku taasik beya'. A wojle'ex tu k'iinil ke'elile', le kéen k'aaynake' ch'íich'o' bey te' noj k'áaxo' ku buj k'áax, ku yéets'tik le k'áax tuláakal le juumo'obo', le kéen k'uchuk tu tuukul máake', le kéen k'uchuk tu xikin máake', le kéen k'uchuk tu puksi'ik'al máake', jejeláas ba'alo'ob ku taasik tu tuukul máak. Ka'ach tin paalile' in tsaypachmaj in taata wa in noole', yaan k'iine' ku ja'asik in wóol u k'aaye' ch'íich'o' bey tak jela'antak te' ich noj k'áaxo', ka'ach táan k bin t'okbu'ul tu k'iinilo' bey ke'elilo'. Kin k'áat ku chi' túun in taata, kin k'áat ku chi' in nool, kin wa'ay ti'e': Ba'axe' ku yawat beyo'? Yaan wa máax ku kíinsa'al, yaan wa máax ch'a'apachta'an, yaan wa máax sajbesa'an? Key te': Ma', teech paal, leti'e' kooso' wa leti'e' ch'uuyo' wa leti'e' ch'íich'o' ku janabak'o'obo', leti'e' ku k'aayo'ob beyo', yaan k'iine' Ku ja'asiko'ob u yóol máak tumen ma' suuka'ane' u yu'ubik máake' u k'aay le ch'íich'o' beyo'. Le beetik túune' bejla'e' le tsikbal in k'áat in beet ta wéetele'exa', leti'e' u k'a'ajsajil le ch'íich'o' ma' suuka'an yila'alo'. Bejla'e' le mejen paalalo'obo' mu k'ajóolo'obe' le ch'íich'o' beyo', ya'ab máax bejla' chéen ti' noj kaaj ku síijle', istikyaj u k'ajóoltko'ob juntúul k'a'aw, istikyaj u k'ajóoltko'ob juntúul pich' wa istikyaj u k'ajóoltko'ob juntúul mukuy tumen ich noj kaaj ku líik'lo'ob, ku ch'íijlo'ob, tu kúuchil xook ku bino'ob chéen p'éel u sáastal. Ma' bey to'on xan ka'ach k'áax k líik'le', ich kool k líik'le', ya'ab ka'ach ch'íich'o'ob k k'ajóoltik, u jejeláasil k'aayo'ob k u'uyik, wa túun u k'aayilo'ob yuumtsil, wa túun u k'aayilo'ob yuum iik', wa túun u k'aayilo'ob yuum cháak, wa túun u k'aayilo'ob k'áax, wa túun u jejeláasil k'aayo'ob ku menchajle'. Pues suuka'an to'on k u'uyik, k k'ajóoltik. Le óolale' in wa'ayike' ma'alob, le máaxo'ob ts'o'ok u chan ch'íijlo'ob, ts'o'ok u jaantik ka'ap'éel waaje' xana', ma'alobe' ka páatak k tsikbaltik túun ti' le paalalo'obo', le ma'alob k k'ajóol ma' u k'ajóolo'ob leti'obo'. In wa'ayike' jump'éel noj ba'al, ki' ya'ik túune' nukuch wíiniko'obo', le k'aay ku beetik le kooso', ku táabsik jejeláas ba'alo'ob, ku táabsik jejeláas oochelo'ob, ku táabsik jejeláas juumo'ob, ku táabsik u puksi'ik'al máak tia'al ka páatak u yu'ubik u jejeláasil ba'alo'ob tu'ux ku ya'ayiko'obe' u juum u t'aan yuumtsilo'ob máak jaaj. To'one' in wa'ayike' je'el bix ch'íijiko'one' bey ka'ansa'abiko'on k k'ajóolte', bey ka'ansa'abiko'on k tukle', bey ka'ansa'abiko'on k ts'áaj u k puksi'ik'alik wa k táan óolte'. Yaan k'iine' yaan máax a'ayike' ku taasik tomojchi', yaan máax a'ayike' ku taasik ok'om óolalil, yaan máax a'ayike' ku taasik yaayaj óolalil. U jaajile' mixba'al k'aas ku taasik. U jaajile' ba'ax ku taasike' jump'éel noj kaambalil, jump'éel noj k'ajóolalil tu'ux kaja'an máak, tu lu'umil máak, ti'al ka páatake' u yaabiltik, tumen bejla'e', je'ex in suut in wa'alo', le máaxo'ob ku ch'íijlo'ob ti' noj kaajo' mix u k'ajóolo'ob le juumo'ob je'ela', le k'aayo'ob je'ela', wa le u ch'i'ich'iyankil le ch'íich'o'obo', wa u k'ok'olankil le ch'íich'o'obo' ma' yojlo'obi'. In wa'ayike' ma'alob lóobale' ka k p'at e t'aan ti'oba' ti'al ka páatake' u tukliko'ob u yilko'ob wa yaan noj k'áax tu'ux kaja'ano'ob naats'e', ka xi'iko'ob chan xíimbalil ma' ka'ane' ku naktáanto'obe' juntúul koos a yu'ubo'ob bix u k'aay. Ma'alob túun ka in chan xok jump'éel ik'il t'aan a wu'uye'exe', in wa'ayike' ma'alob lóobal tumen yaan ba'ax ku taasik tu paach le tsikbal ts'o'ok beetka'. Jáalibe', níib óolale'ex. Koos, táabsaj k'iin a k'aay, síintun ku ts'a'apal tumen yuumtsilo'ob, le kéen yu'ub u k'íinlil a k'ubneel, bey u ts'ik u mooj juntúul noole'. Táabsaj cháak a k'aay, i'inaj u máan u k'ab yuumtsil, le kéen jóoyabta'ak u wíinklil xki'ichpan lu'um, bey áayin ku jayk'iintikubae'. Táabsaj ke'el a k'aay, sakxamanka'an u muuk' u yiik' yuumtsil, le kéen u sajkunt yéetel u síisil u yóol le lu'umo', bey juntúul bule' ku yíibil k'abche'e'. Táabsaj iik' a k'aay, moson kool u meyaj yuumtsil, le kéen u chajkunt ja'abin yéetel yáaxk'in, bey juntúul xlóobayen ku yichkíil ts'ono'ote'. Táabsaj xoj k'iin a k'aay, tu yáamal koj ku jóok'ol u t'aanil u péek yuumtsilo'ob, le kéen láaj kulako'ob tu bak'paach bankunaj, bey tu noj k'iinbesajil u janlil koole'.